Pirthe nangkin nang laktang-et aphi Hemphu arnam pulo, o arnam pharo. Itum kithip ketheng ta do phai lo, Karbi Karbak ta nangklang-et lo. Apotsi porom puthi avedet lang. E latum kardom kardi aron lang. Apotsi masi porom puthi than-emji ma pulo. Arnam pharo tangte, o, netum than-ekthe Hemphu. Kengjir atimo than-ekthe. Pulo Hemphu arnam si ai lapu kechok chelo. Apot neke neso penak apot ne methang mane putang kedampo pusi. Hemphu angjir kevan lo. Pirthe nangsun lo, Karbi Karbak arje ason nangkeparjan lo. Langroi anatten langbom langbom lo, Mukrang arong nangtho lo. Mukrang arong nangdo lo. Chingki chethan lo. E, itum ke Karbi, itum ke Karbak lo, itum ke sotbot aso lo lapu helo ke kani tu kedam. Ninggi porom puthi lapu helo, pirthe keplang a, jonti jonwar angkor keplang alam than thai lo. Amat halaso si kethan tekang lo. E, nangtum mo dak thavi ra hi thavi, pulo tangte. E, doan dopat si buinon. Nihang kitot a loro balon hepet pen tang buthom bu pen. Nangkeheng bu tang thu porom puthi puji rong te lapu-an ta. Hemphu arnam angdeng po. Kiso ki-un-e ta mepo. Dak thavi ra hi thavi ta dak ingtang unpo, hak ingtang unpo. Pu than kang lo. Arnam tiran di avedet, nin thevan avedet. Manghu prong si lahai hui alam aporom puthi alam abang ke ai. Arnam akereng masi bang hamu bun ho, kumali. Pusi kematha si hal tung abang. Isi borli e ahem si, keso nangkelong lo hasu abang si, ai pu tangte he. Hala. Arnam nangning ko ke bang, mate Hemphu kipukang alamthe pen si. Itum abang ke, to klem senang pulo. Ato teng klem lo. Asa phong thum gir pen amat lasi amen, sutara mekti de. Pulo lasi, amat, amen amun masi itum chorju dunde, ku pulo ne ho, pusi. Hala oi puthe pithe punai plang ita. Pu alamthe ta lason si ke bang pulo. O kipu thek abang, o kithan thek abang, o peme thek, o kevai dak thek, o sunlok thek abang, o peme thek abang. Pusi pu amat anpar ke Hemphu abang. Asi angtong kiti la lapu ta choklo sumarli. Men mun atan ta lapu ta ne choklo lapu le pethir ta. Apotsi lapuson nang ta hala nang kiso bang ta mepo. Same nangtum sotbot dotu. Kangduk kejam dotu. Chinghon siroi pen cherap ketu le dotu. Lason thom akaman men alamthe ni kang lo Hemphu na. Ako avi dia lo. Laso pen si chethang chethang si Karbi atum ta Hemphu Mukrang Pira Singja kardom karpi kan to dolo. Amat nangardom nangkardi bom lo, Hemphu kipukang isi do pu. Nangtum ardomji pu tangte bosang buru pen ardomji pote bojon thom tin. Lapen ason amung long thedet pulo tangte. Asa phong aporom puchot anta Hemphu arnam kenang de. Pu-an si pukang lo. Amat itum ke hasu de bosang buru long de ke apotsi arpi phejo lo. Mesen lo. Amat si hala porom puchot an abang keklem kedet ta dolo. Amat lason si ajuk ajuk bang bom lo. Pirthe ke anpar ke longri longpat than thi atum ta ame krang tak lo. O Hemphu. Nang ke vanphun long Karbi Karbak atum ke nangkardom nangkardi nangthanju parni ta. Ta netum ke jo pirthe minda rangkim nangrat dun ta netum ke vanphun longle. Karbi Karbak ke netum han nangchini ne. Apotsi koson lo ma Hemphu, pulo ma Hemphu bang pulo. To, nangtum si vanphun nangji pulo tangte. Lamchak chipi non, neke vanphun leke nangji kali je, neke sosu si raikom nangji. Apotsi nangtum than thili dabi dabok atum anta arnam pharo arni pharo atum ta nangtum si vanphun nangji. Pule pupute to lamchak chipi non. Pu amat halaso arnam pharo atum ta. O Hemphu pulo tangte. Karbi Karbak kani ta raipo. Sosu raipo. Mo chinglu chingthi aroi atum nang ta mo chinglu chingthi vanglo tangte. Ne sosu raipo. Ikan iphan ne adan adi nangpipo te ta ning sampo. Ante nang adan chohangji kepilo. Mane aroi ajeng abang ke neke bu-i kejot. Ha mane ke bulok kejot. Ha pine abang ke lasonsi. Athan thili tin ta lasonsi hangre. Ha peng abang ta neke. Arbung arphe hon pisi sosu raipo uwe chale punpo puru thandar ingkru ingtong pun pidunpo. Muhi abur ka apeng ke abang ta ne raidunpo Hemphu. Kosi nephan abang ke hanve jo. Lapen. Hala hanve ari. Vui jo nangji. Hal donri abang ta ne donri hong pipo. Donri donphu hong pipo. Bopi jo nangpi nang. Ha lampi abang ta mo Karbi Karbak mong lampi lamphong kelong nangte, lampi lamphong ahoi mai kevoi pi ke ne dolo. Nephan ta la pule nangpi nangte. Sonsi arnam pharo nangklang perlo. Amat lasi sane Hemphu pulo, laso lamthe itum ning kebi nangji. Kopi pusi karji nangkok. Hemphu kipukang ke, to. Nangtum sosu aphan raikompo pulo, nangtum sop adan adi chohangji angse lo. To nangtum abor kan longji nangtum chohang ate. Sitame nangtum lang, lale lang, non ne pirthe kedamtang. Karbi Karbak atum aphan lam kethan tekang do. Nangtum sotbot le dotu. Nangtum kangduk kejem le dotu, chetarpo iri. Lapen chinghon siroi ra cherap chetu non, le thom kipukang alamthe do. Ta latum si arnam an jabam de. Aningkan ningkan abong jang dai arnam kiki ke chabom de char de. Lapen sotbot do de. Iya atum abang ke kipap kipunji keklem. Thekai rekai si ke, la pulok si kedo ketha. La pulo tangte, ha son atum aphan nangtum adan adi chehang. Pulo seta bang sotbot pen duk pen nangke nangtum adan adi hangri. Komat, hala arnam pharo atum anta nangsun opil si. Para chulang thong lo Karbi atum aphan. Komat si Hemphu arnam aphan kachardom ber. Komat si arnam aphan chachung si. Hala ahok keklem aphan bangke thang dak kuno dak lo. Ta ahok klemkle thang the athik aven ave. Aron atang di chini atum aphan bangke lasi lang roi dam ta. Pini pamang hudun hi, sanglang sangdi po omok aroi. E lapuson, peng nangkedunji, hai amuk lapuson. Ha sini richo nangkedunji, ta mane Hemphu arnam aphan chardom thip the pulo. Lapusi arnam pharo ani pharo nangplanglo sanglang sangdi pen keso, kelong aling anta, mi aga aku ke. Lahai kechak pen, arti det pen, medet, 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 medet. Pini arni ana bangke ilitum lason lok si pulo ke kolom mak kachiki keso ahut medet lo tangte hala aphan si Arnam pen koklo, arpilo, ardomlo. Amat ahok pen Hemphu aphan abangke, la aphan chachung thip te nangrai pu bangke matha thidetlo. Apotsi, itum bangke la dabi dabok than thili an si pathelo Arnam pharo ani pharo te 30 kuti dev devota ason athak si itum bangke kopi athan ma kardom nang ardom lap lo. Kopi athengpi thengphrang ke muchot ta ardom lap lo. Si non abangke, ilitum aphan ta jasta ardom nian ardom lo, adan adi ta kinian pilo non abangke, puthot. Ako sot recho angthun kevang lo. Sot recho angthun kipu alamthe bang ta lahelo. Arnam nangthan tekang alamthe pen pini bangke Hemphu Arnam aphan panung kuk si. Dabi dabok than thili an si kithelang. Pusi kiki rong lo. Sot recho lason apor pusi bang lo. Te pini history along ketok abangke neli kelongdun. Sot recho komantu ahut si kevang lo. Sot recho kevang ke 50 BC. Jesus Christ jotmo me aphrang ningkan phokep aphrang si kevang. Pulo tangte, sot recho adhorom abang si, Christian adhorom aphan pakleng lang, ningkan phokep lang pakleng. Sot recho kevang alamthe bangke Karbi atum halaso ahavar an bangke ahut bangke, je Karbi kaphejo keklem thu ong amat la Arnam arni Hemphu aphan chitini thudet pen aphi bangke, Rongker rong-op nangplanglo, iya bura aklem aphan kardom pathe duthu koklo, ma Rongker rong bang ta buli kiti ke, monit aphan si kethat. Pusi, halaso ateng mulong planglo. Monit aphan nangthat do, lason si monit kethat ong si. Arnam ar aku nangtoi thu si, sot recho amen kevang lo. Sot recho ta lasi. Dak Karbi Anglong bang pen. Nangthan nangmum lo. Itum Karbi Karbak ke sotbot aso. Pima, hala Hemphu kethip tanglo reng-ak reng-oi pilong anta, Hemphu a-ok a-V C P tanglo pusi. Hemphu Arnam tanglo, Hemphu pusi puchot anta cho. Apotsi itum bangke la-an monit aphan that set nangne. Reng-ak reng-oi pi aphan pathi kepin men ta itum Hemphu Arnam aphan ardom la chok pulo. Pap recho atum bang ai lason a kapusar bang aphan ke itum aphan nangpanahok po pusi. Laphan nep ingnang nangji pathi nangji pusi. Sot recho aphan nep ingnang lo pathi joy lo. Lasi laphan si athok ajir pi isi arong ke rong ta arpi ilo pulo. Ta Jisu ke batai si la si thi cholang thengwar pan asa athak kesak batai si te si thi dolo. Pas sot recho atum bangke batai krehini kapathi. Batai krehini pathi eta hereng bom. Ansi me ha phi bangke ai ne sotbot kethan alam ke un-elo. Pu pensi sot recho arat aphan an ke kether kehap dokoklo mama sot recho arat along kedun bom pulo tangte sot recho atum aphan sot recho aphan kachenek son thotsi arat aphan ta chenekji pulo atum ke anam ke pusi kaphere ajok sot recho along koi hajar lo. Amat sot recho bang ta abidi jolo ai pulo tangte non boi ne kipil theke bang pachun kang elo. Pusi amethang abidi chethan thusi nephan nangsi thike lason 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 helo pu chethan kanglo. Pap recho atum pateng bang kanglo pathi unche lo. Amat laso alamthe sot recho kani kang do. Sot recho thilot ta na phi bangke, recho atum pulo, pap recho atum. An itum aphan akutur kok nangkarjap dun abang pini pathi longchelo, jat pen abidi non apo. Pini ja oxygen nangji. Apotsi to, lam mekar mitron ta thannon, recho phak leng kelong pura thannon. Pusi recho phak leng kelong pu pachi thang si laso ok ingkhan asi chebak krai lo. Ta hala kalang nangvek, sot recho aphan kalang nangvek atum bang api po atum bang ningyo dak si, chochi det lo, amang si theklong thelo. Amang long pulo, pai pen po ne pirthe pen damtanglo. Apotsi, nephan hala nangthon a-ok ke phak leng, thon atum aphan thon a-ok ke lake phak leng ok kali do ne ok lo. Apotsi labang ke nangtum phim tongot, bang yon na pali. Tame isi alam thannon, kadokave arat, Karbi arat aphan thannon, komat ma karju atum jokpo karju atum phopo. Hala nephan nangkechok nangketheng, avi alang thing kibupo ke, hijung chemanpo. Hijung thornon. Hi abura krem an ke rong ning rong phu pen kebe keche dopo. Lasi arni kangsamsam nanghem hijung thornon. Nephan nangkechok nangketheng hala avi angkling apot bangke lake laha chemanpo. Karbi akhai atum laha tiki lo tangte. Tangka maha puru phandar ingkoi ingtong nangmanpo. Lason ya borkan ni chetekangpo. La karju atum an la longpo. Arju atum longdetpo. Non ne sotbot ringsang nangdetlo. Tane puthot chevangthuji. Halaso apor si ne sotbot nangrik nangsangthupo. Lasi ne vangve se ke Karbi akhai ke rengdok rengni ave, angri angdon ave, angri angdon kave thekjam rejam ajok, akhai amei nangvirangrang nangdoji, lapen laso angbong latum sinem kore, mei thai, tong kachipi dopikji, ron mei kephu dopikji, avi aphik kibu dopikji. Angri angdon kave der ajok bang akhai atum angrok nangchelong pen ladak nangdongthok nar kan thorang manji. Mo akhai mei virangrang jutang jubat virangrang tangte. Halaso apor si ne puthot pirthe ne men chevangthusi sotbot nangkachari nangchelong aphan Karbi akhai aphan ingthurthuji. Tangte hanoi sot recho kevanglo pu tangte angthek doji, angring doji. Halabang nangning chibinoi. Sila sila bangso akitap along netum ketok pon do. Sot recho kopisi kipukang ma angring abang ke, eson abang ke, ningje kanglo sot recho amen kachevangji ahut abang first isi abang langnon. Pirthe along vo akelok nanghacheji. Hini alamthe abang ke, harlong kanglang, tula kanglim theklongji. Kethom alamthe abang ke, sang amu plimplam abo thekthek theklongji. Eson abang ke, kithutang athengthu thenglong along pen puthot amek vangsi puthot thengpi arong nangchemanji. Lapen isi abang ke monit atum, kipi birik arong, alu dorkoi nangtum theklongji. Lapen Karbi along laso angbong pen tikuk temang khupikji. Lapen laso isek ahut kevang de polasi kevang ahut alam sian petang lo. Kasi nangtum la mula hai hula tha angthek theklong tangte. Sot recho amen chevanglo pura nangtum chinoi. Te ilitum abang non thek nanglo. Koson ante vo akelok nanghache ke. Kosonsi harlong lang athak kanglangpo. Kosonsi tula akarjang le lang athak le kanglim unpo. Kanitaplo. Ajahak penang Christian akorte, ajahak belek aphrom atumke, lahai le kanitaplo. Avelo sot recho ta pusi pulo. Ta. Avelo tolo sitame alam ke pini abang kapeklang nangdokoklo, inghanghe te langhaithe pusi ason dokoklo pusi atemo ta dokoklo, adhai ta dokoklo. Bhokti tomthra atum anta adhai ta peklak, ta peklak pu ta ningkan thompi ta latum klemlo. To, ajahak atum ke lahai lang kachini klem abang klemlo ason ason. Sitame, asot recho kipukang alamthe pen, isi nangkachiku abang ke vo akelok pirthe nangkahache. First isi itum labang chinivek nangji, kopi aphansi pudamlo. Vo akelok ave. Alir si pudam. Te akelok pu acolor aphan kopisi kipudam pirthe lo. White color stand for truth. Green color stand for peace. Saffron color stand for sacrifice. Paihui si kepu. Red color stand for danger. Hajat acolor kopima asymbolic, adefinition dolap. Dak kipudam dola si akelok ke ahok pu aphan asymbol, akelir pu ke ingsamjin aphan. Ake-ring ahormu abang ke pran kachipiji aphan pu aphan asymbol si kepu. Konde akelok pu ahormu abang ke ilitum ta akeme akechok sotbot sot recho kipu asonsi sotbot hik sangji pu alamsi akelok ahok. Ahok aphan helo, akelok asymbol vanglo. Lapen vo abang ke kopilo, hangjo hanghai, kopi pulo. Vo akhangjo hanghai ke. Kangchir kalang-it apotsi hangjo hanghai. Pini laso, dhorom kangchir kalang-it, Karbi akhai ta dhorom dangpo pu atum abang ke meyang the, nuyang the. Ajahak ne kachepangthir to, arnam kardom. Pendeng sumpot lokri lokbong pen kardom. Ningdokdi atum ke bai katang nak ta laso asong atum abang ke vo akason pusi pupo. Hangjo hanghai latum ke pusi pupo. Ta abang kardom atum ke kangchir kalang-itlo mane arnam aphan, o arnam vangoi, o arnam meramoi, Karbi akhai ta jo, o sot recho vangoi. Kardom doklo. Si ha atum aphan abang ke kekroikre atum ke vo akason si pupo. La dress akeloklo. Vo akeloklo latum helo. Isi pudamji. Lapen, tula kanglim, harlong kanglang pu alamthe abang ke langdam na. Itum aporom along ta, Karbi pendeng sumpot nangkeplang parok along kan kali. Ilitum along Serdihun Kongripi anang kevang ahut pensi Karbi aphanta kiphir kethak, abi apan. Ari kong bamon kadokave kethak, hiranta lahai nangkethak. Te halaso ahut ke tula, phelo ahon pensi nangjeng linsi, lahai thaklo. Halahai atula ke ilitum lasi pe nangji, pe hon ki nangji, ingki ahon jeng pen nangjeng pensi nangthaklo. Lahai aphan kenangsot pusi, sok det le katiki kali si ilitum ke phelo ta tikilo pukoklo. Achiri chiri phelo tikilo, chehanglo, phelo jorlo, tula jorlo. Ta pini arni ke gada ke develop piklo, non ke pirthe along ke develop olo, scientist non ke technology kabarhi ajok, hon abang ke available, inglit rui ahon ke nangji, arthat pik abang ke nangji, arjer abang ke nangji, chongvai kroi apotsi, itum abang si piduk di deten namlo. Namlok, namlok kepi ke amat phelo tiki kedetlo. Ke tula ke kanglim chok atenglo. Tiki abang detlo. Lang le kinim lut. Kali sitame alam abang ke alir abang ke tula tiki abang detlo, inglim choklo. Harlong kanglang pong abang kopilo. Itum kai arni ke harlong lang slet olo. Biri ajo ta bai harlong nang dak ke hem chitim no jo. Bai chitim miji ta meme. Longle tang chiran dak posiku. Non adi na kai ke. Eko hala ni biri ko hala an ke harlong biri ko. Ni lason chibi theng ko son border Islami ko. Pusi harlong kedo-an ta kachithi. Asap lang piring perang adi man ta. To la le kituk to la le meke thora panghan. Hala koila hui ke longle pharkre hini lo ta tuk si longle alo pharkre hini hut si angtan ran elo. Seru bahar long non ingkin harlong lahai hui ta non tuk pulok lo. Har wan na kedo ta. Longle angtan ang olai alo. Harlong kanglang lo. Sorry cholang masi kubri lo ke. Ako isi ke thetung abang ke. Ithu tang athengtu thenglong long pen. Puthot amek chevang si abudun vangji. Pu kaningje kopi alamthelo lake. Pirthik hai jati along langdam etum kapap hinai akhai kevir pu laso akhai ke. Endangered tribe. A tribe akhai ta so tribe kevir pu pu an thulo. Thengtu thenglong so kithu po. Pining ang uyang ke. Areng aku chikalo kalo. Aram hurang ke. Thu danglo, pan danglo jo. Tebang la an sinai pudak. Tame laso athengtu thenglong ta thuthe. Athe Karbi, isi kevir ko akhai dokdok ta. Arnam aso pena ko si latum ta chingthu thuji. Amek chevang thusi akhai amei chan thuji pui. Kopilo nang pudang, kopi pen ajakong lo. He? Pini de tum rong surong bot lang noi. Surong lo porhe bang doma ave ho pute. Do. Dak ke nane college porhe do. Ha Shillong porhe dole non BA lo. Do dak an ta BA ke porhe bang do tanglo. Ha town ajo bang ke bang ha Delhi porhe Bombay an ta lit ya lo. Hala hai tum hani tum hai than mum pon tangte. Hala lo kethek lo pirthe along ke education helo, pirthe along civilization kevang. Rat kapachingthur kevangji ke education ahin pen helo. Dhorom alam pen kali lake. Education pen si vangji. Lapusi lo thekna lang aphrangsi. Dhorom akam le kami ta lo thekna lang. Rong asar le chui ta lo ta thekna lang. Habe pinpo le chai ta lo ta thekna ni. Aron ain kanun aron chinidun nangji. Chinine putang thetham bi bisar ta non ason chidin chibu re chonat po. Aron kengjir alam chinidun vek nangji. Ketok aron chinidun nangji. Lapu de komat lo kethek po. Lo porhe thek nangji. Lapusi education ahin pensi pirthe ke pachingthur po pusi itum Karbi akhai ke non ka itum ta kaporhe ke chihun tanglo. Lo nangthek ni lo ma lo. Ni ta lo kaporhe ajoksi labangso akitap ta porhe thekdetlo. Lapusi itum Karbi akhai ke la education kaporhe akrong pensi puthot nim rokom ta chepeklar thupo. Jutang jubat ta chepangthir thupo. Society hamphang do anang bong bantai kabuji ajakong chipi thupo. Angri vang thupo. Lahelo thengpi arong athe nangman po ke. Itum tang parke. Non district chelong kadokave lahai aserang hoi chingni unlo pote thengpi arong athe nangman do. Sitame don marli. Laso alamthe pachikup bim pachikup ke ma bang ke. Non pini Hamren district chelong lok lo. Langdun pameme pote non DC nangcheman komatlo. SP nangcheman komatlo. Pam si hetlom khan. Miya si SP. Karbi osomar atum aphan kopilo nangcheman, aghotona ajurong nang ajurong ne. Rong ajo la miya atum pitu pula kevan atum kopilo. Ani ko nang bang bom nang inquiry jo, ahem puding hak puding huk amonit ave jo lason. Amonit nanglo terjin terjang thekang nanglo. Tapi latum konatlo, anatlo te kopilo cheplang. Hari ta mereti. Hem komatlo kedo. Ina na atum thang ta thek. Laso achang sang chulonglo. Nitum rong amatlo. Hamren along amatlo, ningduk along lo ke. Kokoryang meme usu pi hem dolo. Chulang kang lo. Lai mebe. Lang chohang si pathelo. Lang chohang lo. Hem alo ludun chok bang hem nang kirke. Amek langno langno cheplang kopulo. Cheplang cheplang pene theng lo. Same kopilo kopai ke me bang ke osomar dia thek thek thak duk ko kama hatu mangsi. Hadak ke parok ludun chok. Hadak lason, isi tebok tengah khobor TV si, nep chek lo. Dak si aghotona do. Dak nep chek lo, to chithang lo, angpar ke itum ake thek oma ke thek thema. Chok theng lo, unpik sap lo, pathi tum yo ta thek thek ya ta viek thek. Mar rada theng lo si jitor pu isi dak ke chok ke theng kadokave. Untik ni hang ya kong je pharang tum pharang dun lo. Phun ot kai abang phutin. Phun uthai dunlo, ha upload det, ha pu, ha police, ha SP longle ro. Arje klangla, hadak komat ma kichok ketheng, sob arje klangla. Phun oke thete ot edet nai lasi. Ha so phun ke ot pen bahari abipod dong gada. Ingga hala ke phu, kachiplang bang miya. Hadak ain Hamren asolai bang SP bang khan miya. Bang ke apa du ke? Apa ino kes la kopilo lason son le bang pariang po. People lo anang po nitum manang khan nitum bisar po ke. Apo si non ke yo, aphrang kedam po. Apo la kichok theng yo dak arji do-an thang ke nep eneng puthukok lo bang. Nep e. Akes kachidan thenang kibon kangkir kape do Hamren KSA atum nang kachidan kadokave pan. Si lahai hui ta chelang nangkok jo, ilitum aphan bang nangkelang rop do tanglo. Non SP, DSP, bang DC yang hui bang department atum sakri hon keman tanglo. Non PHE punya PWD ta ladak office, head office angpi po pote, directorate office ang, director ang nang, apo sadak do po pote, ilitum chinidun un ma un-e ma. Bang aso si ladak director nangchemanji, officer ta bang si nangchemanji pute ilitum ke kevir la kevir la. Ati lahai aphan pulote koson melo chisong unpo ke. Itum kacherap. Amu pen kipu ahem pu alam si kacherap, kachetu, kachinghon. Bidi kachepi si oson si lo kapi thekthek po ho. Pu bang si kachethan nangji. Kachethan nangte lam dopik lo don mali itum ke. Ephrang kaphere meme alam ta dopik, epen ining kachetheklongji alam ta do-olo. Apotsi tami a society nangji, a committee nangji. Society angbong ta thirklong nangji. Speed pik nangji, quick and emergency laso abang klem chirok tok nangji. Aru atang kikur ketok ke jumet pik ma akam avedet abang kalijan nangji. Apotsi non mang ilitum committee sengvek nangpo. Nungsi chikoi sar pulote, labang ilitum ta nangcherap i-unji atovar ajakong ke lahelo. Lapen mo dhorom abang ke lake chingvai ponbom nang. Ephrang si nangtum nungsi arti hekri lo jat le punon ta hukupu lo ma pote. Masa sungyo kolo, hem pumukran chadom mo. Hana nil alongri banai plang anam kadilo, dak si keplang iti arnam lo. Apola chadom na. Kipi kapajir ta. Nang vote haji netum ning hang thano. Aper angur piji nang ning hang hati no. Ai pipe ni ke. Pipe dana. Ta non abang ke pipe pin pada nangdenglo abang ke netum ningkan kre throk lo. Thesere ta aper angur ta rire. Bibo phak ta rire. Duan chebui lo, porom puthi pulo. Kaphong thum lo, la-an pensi kroibom lo, ta pini netum ningkan kre throk thang ram benam aphan ave. Sining richo ta nangkedun ave, hemang tar ta kethonthi thangvar ta ave, sakhi huji ta. Ha manya pastor aphan paki pupun mun ta nangle. Itum dak amatsi sakhi huji ta netum nongsi dolo. Apeng ta amen ta taram ponbom lo, a bari ke, sining richo amen ta taram ponbom lo, ta lapu ta arnam nangdinde. Apotsi Karbi aphan ta isi nong ke arnam si nangkejalo. Sot richo amen kachevanglo pule matha na. Nangli ahok matha, nangli sot richo lo, neli ahok matha, neli sot richo lo, kadokave ta sot richo arap lo. A sot richo ke pirthe engjot mo hamat lahelo jo sot richo lo puke puno kita tahan. Apotsi komat ma nang sot bot kamatha, komat ma khai kachinghon, halahelo sot richo lo. Apotsi sot bot klem na, sot bot ingthur na, Karbi adhorom pathir na, i arnam chardom na, ujulong patek lang ekhai ejitang pa pachan na. Labang lo neli ramthe pagi abang ke. Lasi neli ramthe jiji athang pini ladak kachari pon. Mai phu beng chenglok ladak rong ruwa pita di phan alanglitum. Kachari pon human tari pini abang ke laso aphuthak nangtum mathai kha, netum ta bang longver beta tahek. Ba ke nang sot putai nang birta je bang thuji. Kame army bang pu ke netum ta laso aphan le apor sarok puta kali. Ithi khai kachinghon pusi ke bang lo ba kadu be kote tu lason si kamatha re bang selo. Apotsi non ke bang tangtang hutong nangtum committee yang seng non po ma ke puji. Mate seng selang kuma ke puji nangtum ning hang lo. Apotsi labang ke nangtum si chuning rilo so bang ke klardak nangsi jun sonte pu bang lo. Si sengji potem ke pini dong ke sokara tami nangtum presentation ke bang hon amparan ke member adono. Along lake dak det kali. Karbi arong supian ke lake netum dam.